འགྲན་བསྡུར་ག་ནང་འབད་རུང་གཏོགས་མི་གི་བཅའ་མར་གཏོགས་མི་གི་ཨ་ལུ་ཆ་ཁྱབ་ལུ་ལོ་རྒྱུས་ཅིག་ཞུ་བ་ཅིན། རང་གི་མི་ཚེ་འདི་ཆུ་ཚོད་འབུམ་བདུན་དང་བརྒྱད་ཨིན་ན། ང་བཅས་མི་100་ཐམ་པ་ནང་ལས་པར་སེན་ཊེཇ་འགོ་བ་ཅིན་ཏེ་80་པར་སེནཊ་འདི་ཆུ་ཚོད་འབུམ་བདུན་དང་བརྒྱད་ནང་ལུ་རྒྱབ་ཤུགས་རྒྱབ་ཡོད། ད་ཁྱོད་ཀྱི་མི་ཚེ་ཁོ་ར་ར་ཆུ་ཚོད་འབུམ་བདུན་བརྒྱད་མེད་པ་ཅིན་ཨ་ནི་འཁྲབ་སྟེགས་གུ་ལུ་ཞབས་ཁྲ་ཅིག་འཐེནམ་ད་ལུ་མི་འབུམ་བདུན་གྱིས་བལྟཝ་མས། ད་ཁྱོད་ཀྱི་མི་ཚེ་ཆུ་ཚོད་འབུམ་བདུན་འདི་དོན་དང་ལྡནམ་བཟོ་ཚུགས། ང་ལམ་ཕྱོགས་ཅིག་མེན། ང་གིས་ཆོས་བཤད་པ་ཅིན་འབུམ་བདུན་ཉན་མི་ག་ཏེ་ཡོད་ལགས། 300་ཉན་མི་ཡང་དྲག་ཤོས་ཨིན། ཨ་ནི་ཁར་ལུ་འཁྲབ་སྟེགས་གུ་ལུ་ཞབས་ཁྲ་ཅིག་འཐེནམ་ད་ལུ་མི་འབུམ་བདུན་གྱིས་སེམས་དགའ་དོ་བ་ཅིན་ཧོལ་ལའིཕ་ཟེར་སླབ་དགོ་པས། མི་ཚེ་ཧྲིལ་པོ་ཅིག་གི་དགེ་བ་སྒྲུབ་ཚུགས། ཨ་ནི་གི་སེམས་ཁར་བཞག་སྦེ་ལྟ་མ་ག་རི་ཐོབ་ནི་ཏི་རུ་ཐོབ་ནི་གསོལ་རས་ཐོབ་ནི་འདི་ཕྱི་གླིང་པའི་ཁ་ལས་མ་སོང་། ཐོབ་རུང་ཨོ་ཀེ་མ་ཐོབ་རུང་ཨོ་ཀེ་ཨིན་ཟེར། ཁྱོད་ཨ་ནི་ཁར་ལུ་ཆུ་ཚོད་འབུམ་བདུན་འདི་བཟོ་ད་ཞིནམ་ལས་དཔལ་ལྡན་འབྲུག་པའི་སྒོ་ཕྱེ་གེ་འབད་དོ་བ་ཅིན་ཤུལ་མ་གི་མི་ཚེ་ཟེར་མི་ཅིག་ཡོད་ལགས་པ་ཅིན། ཨ་ནི་ཤུལ་མ་གི་མི་ཚེ་ནང་ལུ་དཔལ་ལྡན་འབྲུག་པའི་གི་རྒྱལ་ཁབ་འཛིན་མི་དཔོན་སྦེ་འགྱོ། དཔལ་ལྡན་འབྲུག་པའི་རྒྱལ་ཁབ་བདག་འཛིན་འབད་མི་ཏི་རུ་བཏང་མི་སྦྱིན་བདག་སྦེ་འགྱོ། དཔལ་ལྡན་འབྲུག་པའི་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་རིག་གཞུང་འཛིན་མི་མཁས་པ་སྦེ་འགྱོ། ཨ་ལུ་ཨ་ནི་ཁར་འགྱོ་མི་ཨ་ལུ་ཡོད་ཚད་སྐམ་སྟེ། ཁྱོད་ནཱ་ལས་འགྱོ་དོ་གསོལ་རས་མ་ཐོབ་ཅི། རྒྱབ་སྐྱོར་འབད་མི་ཚུ་གིས་ཁྱོད་ཨཔ་ཐོབ་མ་ཚུགས་ཟེར་སེམས་ཕམ་ནི། ནཱ་ལས་ད་ང་འདི་མ་ཐོབ་ཟེར་མེན་པར་ཞིནམ་ད་ལུ་དེ་ནང་ང་སླབ་མི་དེ་འདི་རྐྱབ་ད། ང་མི་ཚེ་གཅིག་ནང་ལུ་ཆུ་ཚོད་འབུམ་བདུན་ཨིན་ཟེར་སླབ་མས། ང་ཆུ་ཚོད་འབུམ་བདུན་མི་ག་ར་དགའ་ཏོག་ཏོ་བཟོ་ཡི། ང་སྐལ་བ་ཅན་ཅིག་ཨིན། བསོད་ནམས་ཅན་ཅིག་ཨིན་ཟེར་འབྲི་ད། ཐད་རི་བ་རི་ད་ལྟོ་སློབ་དཔོན་ཁྱེད་ར་བཟུམ་འབད་ས་ཅིག་རུང་ཨ་ནི་ལམ་རིམ་འདི་གིས་ད་ལྟོ་གི་མི་ཚེ་འདི་མེན་པར་ཞིནམ་ད་ཤུལ་མ་ལུ་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་འབྲུག་པའི་གི་ཧི་རོ་ལས་ཧི་རོ་ཧི་རོ་ལས་ཧི་རོ་འབད་ནི་གོ་སྐབས་ཐོབ་ར་ཐོབ་ས་ཨིན། ཨེམ་ཆི་ཟེར་མི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་བཟང་དྲགས་ཨིན། ཏེ་ད་ང་གི་རྒྱུ་རྒྱུ་འདི་ཨ་ནི་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་གཉིས་ཡོད་པའི་སྐབས་རྒྱལཔོ་འདི་དབུ་ལུ་བཀལ་སྦེ་ཆོས་དང་ལམ་སྲོལ་སྦྱང་མ་ཚུགས་པར་བདག་འཛིན་འབད་ཚུགས་མི་འདི་བསོད་ནམས་ནང་གི་བསོད་ནམས་མ་འདྲཝ་ཅིག་བོད་ལུ་སྦྱང་དོ། ལ་དྭགས་ཁུ་ནུ་ལུ་སྦྱང་ད། སྤི་ཏི་བ་ཤ་ལུ་སྦྱང་ད། མོན་རྟ་དབང་ལུ་སྦྱང་ད། འབྲུག་གི་སྦྱང་མ་བཏུབ་མས། ཨ་ནི་ཁྱེད་ར་ཆ་ཁྱབ་ཀྱི་བཀའ་དྲིན། ཨ་ནི་སྤྲོ་བ་འཕེལ་ད། ད་ཅི་ལས་ང་སློབ་དཔོན་ཀུན་ལེགས་ཚེ་རིང་ས་ར་ཀུན་ལེགས་ཚེ་རིང་དང་ད་མེ་ཌམ་ནམ་མཁའ་ལྷ་མོ་ལུ་ཡང་ང་ལམ་ཕྱོགས་ཅིག་གི་བཀའ་དྲིན་དགའ་ཚོར་ཞུ་དགོ་མི་འདི་དམིགས་ཡུལ་ཨ་ནེམ་ཅིག་ཡོད་དེ་ཞུ་ཡི། ཏེ་ཁྱེད་ར་ཚུ་འབད་རུང་ཏི་རུ་ཐོབ་དང་མ་ཐོབ་པའི་རྩིས་ཅིག་རྐྱབ་དགོ། དེ་འདི་ཟུར་ཁར་སྦེ་བཞག་ལགས། འདི་ངོ་མ་འདི་ང་གིས་ཞུ་མི་འདི་ཐུགས་ཁར་བཞག་ད། ཉལ་རུང་ཡང་སྐྱིད་ཏོང་ཏོ་ཨིན། འདུག་རུང་ཡང་སྐྱིད་ཏོང་ཏོ་ཨིན། ཨའོ་བྱོན་འདུག་ཟེར་མི་གི་ཐུགས་བསམ་ཅིག་བཞེས་ཚུགས། བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས།